Perkenalkan, ta pe nama Fajar dan kita seorang yatim piatu. Itu berawal dari ta pe mama yang meninggal tahun 2003. Baru tahun 2015 kita upgrade ka premium. Ta pe papa yang meninggal. Jadi dari 2015 sampe skarang kita ini yatim piatu Pro Max. Cuma seiringnya waktu kita yatim piatu ini ada banyak hal yang kita susah dang kaya gitu. Kaya tapalaka kaya begitu. Kita cuma boleh bilang it's okay gitu. Ndak boleh bilang nyak papa gitu. Karena memang kita nyanda papa. Baru ketika mo makang gitu di fast food, terlebih kaya gitu. Susah kaya gitu. Karena cuma ada paket family gitu. Jadi pe pas kita babili yang orang laeng dapa tiga nasi, tiga ayam, tiga kola, kita cuma dapa satu ayam, satu nasi, satu kola gitu. Kong kita tanya pa de pe pelayan, "Cewek, kiapa ini kita cuma satu nasi, satu ayam, satu kola?" Tu cewek langsung ja bilang, "Mohon maaf, anda yatim piatu." Baru apa lagi yang kita nyanda suka kaya gitu? Pigi pa cewek pe rumah kaya gitu. Kalo cowok-cowok laeng enak gitu. "Mak, pak, kita mo pi pa ta pe maitua pe rumah, eh. Tolong doa-doa akang." Kalo kita beda, susah gitu. Nyak mungkin kita mo bilang, "Mak, pak, jang dulu baspok, eh. Soalnya ta pe maitua marah," gitu. Susah gitu. Baru lagi, kalo kita walaupun yatim piatu itu memprioritaskan pendidikan. Kita lulusan dari universitas Kristen, salah satu universitas Kristen di Manado, sebut saja UKIT. Itu kita kuliah di sana walaupun kita Islam, itu kita nyak masalah gitu. Banyak hal yang kita belajar dari sana, butul. Misalnya belajar murtad. Baru kita kuliah di situ juga, banyak juga yang misal kita belajar juga di situ. Toleransi dan lain-lain gitu. Cuma pada saat tu lalu pernah ada ibadah juga kita nyak masalah gitu. Ada salah satu ibadah yang jadi acara tahunan, yaitu acara ibadah pranatal. Kita nyak masalah mengenai ibadah itu, cuma jadi kita masalah, dong kase pa kita jadi panitia pranatal. Kita Islam, jadi ketua panitia pranatal. Maksudnya kan ini nyak baku maso. Malaikat amal baik, kita pe amal baik dan buruk aja bingo, ini mo tulis apa? Bingo gitu. Cuma untung bae kita tolak gitu. Karena kiapa? Kalo pas kita lagi ada mo pertemuan panitia pranatal, akan aneh. Pas lagi ada pertemuan, kita jadi ketua rapat, kita akan bilang, "Oke, teman-teman, kita akan adakan pertemuan panitia kali ini, tapi sebelumnya kita lafazkan Bismillahirrahmanirrahim." Susah gitu. Cari ibadah begitu kita rubah. Biasanya jual apa? Jual makanan. Dan biasanya ibadah pranatal jual makanan babi rica-rica atau nyak babi kecap. Butul toh? Kalo kita beda sebagai ketua panitia pranatal. Kita rubah, suruh jual kurma. Mar kurma rica-rica, kurma kecap. Ibadah le bagitu, pas ibadah bagitu. Kita rubah, bukan pendeta, tapi ustad. Jadi setelah ibadah bukan doa syafaat, mar dua kalimat syahadat. Jadi pigi-pigi syalom, pulang-pulang assalamualaikum. Abis itu le apa? Ketika misalnya kita juga sebagai mahasiswa pernah juga senior pangge demo. Cuma yang laeng mahasiswanya, demonya itu kantor DPR, kantor gubernur, la kita. Pernah senior pangge bademo di kantor sinode. Maksudnya bagini, Islam bademo kantor sinode, jatuhnya bukang demo. Jihad itu de pe nama. Mar karna kita toleransi, kita pigilah. Bawa bendera, bendera itang, tau toh? De pe tulisan Slank. Mar sambil batarea no, Allahu Akbar. Baru lagi pas kita pe junior ada jadi MPM, Majelis Permusyawaratan Mahasiswa. Mungkin berikut lagi ada juga jadi presma gitu. Dan dia menjunjung tinggi agama gitu. Dia buat ekskul. Ekskul yang sangat sunah Rasul gitu. Memanah dan berkuda. Jadi yang Islam iko ekskul, memanah dan berkuda, yang Kristen iko. Iko bataru. Jadi pe pas dorang da iko, kita juga iko, iko tutup. Sekian dan terima kasih, Fajar.